Bubuhan mahasiswa nang ngarannya Garakan Nonton Licak atau Garacak ngini maolah demo di jalanan bubuhannya ai. Mangaritik hagan bubuhannya nang di atas supaya membaiki jalan nang balicak jar. Bacalumut bubuhannya tu batisnya. Nah, kaini liputannya. Pada harian tu, Garakan Rakyat Nonton Licak atau nang ngarannya Garacak maolah demo di jalanan. Buhannya ni mangkaritik supaya bubuhan nang di atas mamperhatikan jalan nang ada, karena setiap hari hujan jalanannya balicak jar. Utuh Paharatnya, pengatur lapangan bubuhannya nang demo ini bepadah kalau setiap kali lewat di jalanan itu bacalumut sepatu ujarnya. Kami atas nama buhan Garacak berharap bubuhan yang di atas supaya maitihi jalanan licak ini. Bujur, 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 bujur. Setiap hujan, bacalimut terus sepatu wan sandal. Bujur. Karena jalan itu tabal di batis. Jadi kami berharap supaya lakas disemen jalan ini. Bujur. Utuh bepadah lagi, ujarnya inya wan buhan mahasiswa lainnya akan tarus bademo sampai bubuhan nang di atas menyemen jalan nang balicak itu jar. Menanggapi lawan itu, Tambun Galapung bepadah, ujarnya kena mau dicarikan jalan keluarnya jar, kada tahu jua ke luar angkasa kah atau ke luar negeri kah itu. Kami masih marapatkan masalah nang ini lawan bubuhannya. Baharap kaina hasilnya bisa cairlah dana gasan bubuhannya tu. Sudah lawas bahodengan, Yadi Amol wan Eka Diang ini akhirnya malapas masa bujangnya bubuhannya ai. Anak pejabat nang ternama di Samarinda ngini malangsungkan pangantenan pada hari Minggu harian tu buhannya ai. Selamat haja lah untuk dua mempelai ngini, semoga jadi keluarga sakinah, mawardah, warahmah ulun doakan. Amin, amin. Nah, handak lihat kah kisahnya, kaini kisahnya buhannya ai. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapi basulam baju sasirangan, rambut mahirang, siikal mayang, siapalah jua, ampunlah. Minggu harian ngitu, anak pajabat ternama di Samarinda, Yadi Amol, malapas masa bujangnya dengan manikahi Eka Diang nang jua anak pengusaha di Samarinda. Hari nang bahagia ngitu diwarnai lawan bajogetan oleh tamu undangan. Ujarnya si Yadi, banyak bujur biaya nang dikeluarkan sagan banikahan ini jar. Tapi ujarnya kada sabarapa ngitu dengan terbalaskan lawan bulan madunya jar. Bah lah ikam Yadi, balah duren lagi ikam Yadi ai. Uyuh banar rasanya. Persiapan-persiapan yang kulakukan handak menuju hari H ni, bah lintuk awak rasanya. Buhan ikam tahu lah, aku ni habis banyak. Kada mati 50 juta pang. Tapi bagiku tu masih sedikit aja. Aku ni anak pejabat wal ai. Pejabat tukang koran. Tukang koran nang di Samarinda ni aku menguasai. Nah, tapi lain aku pang beisi, abahku, ya kan. Aku ni menerusakan aja. Nah, jadi bubuhan ikam seberataan asal tahu aja. Ni biniku nah cantik banar. Nikita Willy tu lewat, kada papanya, hiih. Tapi tebalaskan semuanya dengan malam itu. Paham aja lo malam itu apa. Banyak tamu undangan nang bajogetan samrah di acara Yadi ngini, sampai kada ingat makan lagi sudah, saking asiknya bajogetan. Utuh Pahuluan ngini adalah kawal Yadi tumatan bahari nang datang diundang. Ujarnya ngitu, kada nyaman kada datang, jar. Biar hujan-hujan, tatap datang. Sampai tangkirap bulu mata bini kana hujan, ujarnya. Pian ni datang tumatan mana nih? Ini pang nah, dari Mahulu jauh-jauh ulun ni. Ya pang handak mendatangi acara kawal ni nah. Jauh-jauh maka behujan di jalanan tadi tu. Hiih, bini ulun tu lah yang tadinya bungas, hancur awak teh dah, hasil apa lagi dah. Kadada rupa lagi dah badannya. Sampai baju-bajunya basah tu. Saksikan Licak, Liputan Kocak, hanya di Samarinda TV.